ʻE ʻOtua, mau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e faingamālie ʻo e moʻui, mau lave fakataha ai pea mo e houʻeiki mo e kāinga ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni. ʻOku mau kole ke ke ʻaloʻofa mai muʻa ʻOtua ke tuku ke hiko ange muʻa e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei heʻemau moʻui. Pea lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fakamolū homau ngaahi loto, koeʻuhi ke mau lava ke tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni kae ʻatā muʻa mau mafupalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni ʻa e Lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu ʻoku fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki, pe fai ki ai, mei he Tohi Tapu. Tohi Tapu kātoa ko e folofola ia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku lele fakataha foki ʻetau polokalama ko eni he taimi ni, fakataha pea mo ʻetau polokalama ʻa e kāinga Lotu Tohi Tapu, ʻa ia ko kinautolu e kakai ʻoku nau tui ko e lotu, ʻa e lotu ʻa e Kalisitiane, ko e meʻa ke fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, ko e meʻa ke tau moʻui ʻaki, mo fai ki ai. ʻA ia ʻoku lele e polokalama ko ia ʻi he hoʻatā Tokonaki, ʻi he letiō pē ko eni, ʻi he taimi taha hoʻatā, kimoutolu ʻoku mou faingamālie mo meʻa ki ai, ko ʻetau polokalama ko eni, ko ʻetau ako Tohi Tapu ē, ʻa e Lotu Tohi Tapu. Polokalama ko ē hoʻatā Tokonaki, ko e polokalama ia fakahinohino ai ʻa e meʻa ʻoku tui ki ai, ʻa e Lotu Tohi Tapu. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama ko eni, fakatauange ʻoku tokamālie e tapu kotoa pē ʻoku mou meʻa mei ai, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pe ko e lelei, pe ko e kovi, ngaahi tūkunga ʻoku tau ʻi ai, hotau ngaahi matavai ʻoku ʻia ʻAtonai pē. Tau fononga mai ʻia Selemaia, pea ʻoku ou tui au kāinga kapau naʻa ko e ngaahi fakakaukau fakaetangata pē eni naʻa tau leaʻaki, fuoloa ʻene ʻosi ʻana pea ʻoku ʻikai ke toe ha toe meʻa foʻou ia ke tau leaʻaki he kuo ʻosi e ngaahi meʻa ia. Ka ko e ʻuhinga, ko e folofola ʻa hotau ʻOtua, ko e folofola moʻui. Koeʻuhi he ʻoku kei folofola mai ai, pea ʻoku kei mānava mai ai hotau ʻOtua kiate kitautolu, ko e ʻOtua moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻi ai maʻu pē meʻa foʻou ia, neongo ko e palopalema ʻoku mahino ʻaupito. Ko ʻetau lea he vahe ʻuluaki ki he vahe fitu ʻo Selemaia, pea aʻu mai eni ki he vahe valu ʻi he ʻaho ni, ki he afe ʻa e kakai ʻoku nau liʻaki ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua, ka nau kei fai pē lotu. ʻOku nau fakakaukau tokua ʻe nau lava pē ʻe kinautolu ke fai e lotu kia Sihova ʻaki e meʻa pē ko ē ʻoku nau fiefia ke tui ki ai. Fai pē ngaahi feilaulau naʻa tau sio ki he vahe ono, aʻu mai ki he vahe fitu, nau kei hū mai pē ʻo tuʻu he temipale, kei tauhi e ngaahi kātoanga fakalotu. Ka koeʻuhi he ʻoku nau liʻaki ʻe kinautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke nau tukuange e folofola ke liliu ʻaki ʻenau moʻui ʻa e folofola kotoa ʻa e ʻOtua. Nau tauhi pē ʻenautolu e konga pē ʻoku nau saiʻia, haʻu ki he temipale mo e fai feilaulau, ka nau liʻaki kotoa ʻe nautolu e toenga ʻa e ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamaau totonu, ʻa e ʻofa ki he meesi, ʻa e tauhi ʻo e masiva, ʻa e tamai mate mo e uitou, ngaahi meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻe he folofola ʻa e ʻOtua ke nau fai, ka ʻoku ʻikai fai, kei fai pē lotu ia, ka kuo nau liʻaki ʻa e folofola. Pea naʻa tau lea ko e meʻa ia ʻoku hoko ʻi he siasi he ʻaho ni. Pea ʻoku tau ongoʻi ʻoku lea hangatonu mai pē ʻa Selemaia vahe valu kiate kitautolu he ʻaho ni. Pea foki tau lahi ʻetau ngaahi lea ke talanoa e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tefitoʻi meʻa ko eni ʻo hangē ko e falala ʻa e kakai ki heʻenau ngaahi ngāue lelei. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ko eni ke mahino ʻaupito e misinale ia mo e ngaahi meʻa pehē, falala e kakai tokolahi. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau nofo ʻi he siasi, ʻoku lea ʻi he Siasi Uēsiliana, ʻoku nau nofo pē nautolu he siasi, ka ʻoku ʻikai ke nau ō kinautolu ki he lotu, ka ʻoku nau fua kavenga pē tokua, fai misinale mo e ngaahi meʻa pehē. Mahino pē e kakai ko ē. Pea ko e meʻa kakai ʻoku ō ki he lotu, ka ʻoku nau falala pē mo kinautolu heʻenau ngaahi ngāue lelei. Mou sio ki he palopalema ʻetau falala ʻetau ngaahi ngāue lelei, he koeʻuhi he ʻoku tau fakakaukau kitautolu tokua ai ʻoku tau puleʻi ʻe tautolu e ʻOtua ʻaki ʻetau ngaahi ngāue lelei. Tokua ʻetau ngaahi ngāue lelei ʻoku tonu ke ne ʻofeʻi mai ʻe ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau puleʻi tautolu, ʻoku faʻiteliha pē e ʻOtua ia ʻiate ia ʻi heʻene meʻa ʻoku fai kiate kitautolu. Tuʻutuʻuni mai ʻe Mōsese te u fai meesi kiate kinautolu te u fai meesi ki ai. He ʻikai ke u fai meesi kiate kinautolu, ʻoku ou fili ke te u fai meesi kiate kinautolu. Pea ʻoku pehē ʻa hotau ʻOtua. Ka ʻoku fakahinohino kitautolu ʻe he tohi Selemaia, pea ʻoku ʻi he vahe valu, ki hono fakamalaʻia ʻo e liʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe fā, tau muimui pē ki ai, fakahinohino kitautolu ʻe he tohi Selemaia. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē, fakamalaʻia taʻengata ʻa e siasi heʻenau holomui mei he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e veesi ʻuluaki ki he nima, Selemaia vahe valu, fanongo pē kau lau atu e konga. Pea ʻi he taimi ko ia ko Sihova ʻeni mei taʻehā mai, te nau vaku ʻa e hui ʻo e ngaahi tuʻi Siuta, mo e hui ʻo hono houʻeiki, mo e hui ʻo e kau taulaʻeiki, mo e hui ʻo e kau palōfita, mo e hui ʻo e nofo Selusalema, mei honau ngaahi faʻitoka. Pea te nau folahi ʻi he mata ʻo e laʻā, mo e māhina, mo e hosite kotoa ʻo langi, ʻa ia naʻa nau ʻofa ki ai mo tauhi ia, pea nau muimui ki ai, pea nau kumi ki ai, mo lotu ki ai. He ʻikai toe tānaki, pea ʻikai toe tanu, te nau hoko ko e kinohaʻa ʻi he funga kelekele. Pea ʻe fili muʻa ki he mate ʻi he moʻui ʻe he toenga ʻoku toe ʻa e faʻahinga kovi ni, ʻi he potu kehekehe ʻa ia kuo u fakateka ki ai ʻa kinautolu ʻoku toe. Ko Sihova Sāpaoti ia mei taʻehāmai. Pea te ke pehē kiate kinautolu, ko e folofola ʻeni ʻa Sihova, ka humu ha niʻihi, ʻikai te nau toe tuʻu hake, ka afe atu ha taha, ʻikai te ne toe afe mai. Ko e hā ʻoku pehē ai holomui ʻa e kakai ni ʻi Selusalema ʻaki ha holomui taʻengata? ʻOku nau piki ki he kākā, ʻoku ʻikai te nau loto ke foki. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito mei heni ia. Neongo ʻetau lea ko eni ʻatautolu hangē ko e polokalama ko eni ʻi he lotu Tohi Tapu, tau lea ki ai mo e kāingalotu Tohi Tapu, e kakai naʻa nau kau ki he kāingalotu ko ē ʻoku tau lotu. Fakahinohino ʻaki ʻetau lotu e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ʻa e Tohi Tapu, meʻa ke tau moʻui ʻaki, ka heʻikai ke ongo ʻa e fonua, ʻikai ongo e siasi, ʻikai ke nau tafoki he ko e holomui ko eni, ko e holomui taʻengata ia. Kuo ʻosi silaʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e malaʻia ko eni. Meʻapango ke tau lea ko e fakamalaʻia meʻa ʻoku hoko he loto siasi ʻi he ʻaho ni he nau liʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa lave ki ai kimuʻa, pea hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he kamataʻanga polokalama ko eni, ʻa e falala eni ʻi he ngaahi ngāue pē ʻoku kau ai e ngaahi meʻa hangē ko e ʻaukai mo e ngaahi meʻa pehē. Falala kinautolu he ngaahi ʻaukai ko eni ʻoku tau faʻa lea ki ai, ʻaukai ʻĒseta, ʻaukai Taniela, ʻaukai ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tuʻutuʻuni mai ʻe he ʻOtua ke tau fai. Meʻa mahuʻinga ngaahi meʻa ni ke hanga fatongia. ʻOku ʻikai ke pehē mai ʻe Sīsū ia ha meʻa, mou ʻaukai ʻĒseta, pe te mou ʻaukai Taniela. ʻOku tau lau he ngaahi ʻipiseli, ʻoku ʻikai pē ke pehē mai ʻa Paula ia pea mou ʻaukai. Moʻoni ʻoku fai ʻe he muʻaki siasi e ʻaukai. Pea ʻoku folofola ʻa Sīsū ʻi he meʻa ʻe taha, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻikai lava ʻaki ia ka ko e lotu pē, tānaki ki ai eni mo e ʻaukai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekau hangatonu mai ia ke fai e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi meʻa ʻoku tau falala kitautolu ki ai ʻo tau pehē tokua. Ko e ngaahi meʻa ia, tau fai ko e lea ki he meʻa ko eni, ko e kakai ʻoku nau pehē ʻoku nau muimui kinautolu ke lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni tokua. Ka ʻikai ke nau tali ʻenautolu e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu. ʻA e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Sio? Te nau fai ʻenautolu e ngaahi ʻaukai, ka ʻikai ke nau fakaongo kinautolu ki he meʻa hangē ko e ʻai ʻo e ʻufiʻufi he ʻulu ʻo e kakai fefine ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō 11. Koeʻuhi ko ʻenau ō mai ki he lotu ke nau lea, ka nau ka tuʻa ko e faʻahinga lea, pea nau ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu. Nau ka faʻahinga lotu, nau ʻufiʻufi honau ʻulu. Koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻa Kalaisi pē ʻi he loto siasi, ʻikai ke fai ia. Laka ange e kakai ko eni ʻoku nau talamai ʻoku nau ako Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ʻoku lele he ʻinitaneti mo e Facebook ʻa ʻenau ako Tohi Tapu. He talamai ʻoku nau lotu hūfia he ʻaho kotoa pē, pea ʻoku nau ʻaukai Taniela, sio, ʻikai ke fai e ngaahi meʻa ia ko ē. Sio, ʻoku toe fakatuʻutāmaki ange e kakai ko ē, ka ke fai ngaahi kakai lotu ko ia. Mahino ʻaupito mei heni ʻoku tau faʻa lea ki ai ko e malanga kakai fefine, mo e hā fua e ngaahi meʻa, ka ko e fakatuʻutāmaki taha e kakai ʻoku nau fakakaukau te toki nau toko nau lotu fai ki he, ʻoku nau muimui ki he angi ʻa e Laumālie. Ka ʻoku ʻikai ke nau fakavaivai kinautolu ki he Laumālie ko ē ʻoku lea mai he Tohi Tapu kiate kitautolu, ʻa ia naʻa ne fakamānavaʻi ʻa e Tohi Tapu. Ko e holomui taʻengata ʻoku hoko. Sio, ko e meʻa ʻoku talamai, ʻe laku e ngaahi hui kakai ko eni, kau palōfita mo e houʻeiki. Mou fakatauange ke tau sio ki he hui e kakai ko eni, kau māʻolunga ko ē siasi mo e kau maʻu lakanga, ʻe laku honau hui ʻo hoko ko e kinohaʻa. ʻIa, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ʻoku lava ke tanu kitautolu hotau ngaahi fonualoto ʻo tuku ai, ʻo tali ai ki he ʻaho ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku kau mai e ngaahi meʻa ko ia ia, e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai. Ko e kakai, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekau ke vaku hake pea laku honau hui, veteki he ʻatā pea hoko ko e kinohaʻa ʻo liliu ia hoko ko e fafanga kelekele. Mahino leva ia ko e kakai naʻe ʻikai te nau fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e konga ko eni. Fili leva e kakai ko ē ʻoku toe, ʻa ia ko e kau mate, heʻikai ke pehē ke mate pē kau mate, nau hao pē nautolu tokua naʻa nau liʻaki ʻenau folofola ʻa e ʻOtua pea nau hao, ʻikai. ʻE aʻu ki he kau mate e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku talamai ko eni. ʻOku fai ʻe he ʻOtua ʻene fakamaau ki he kakai mate, ʻe laku honau hui, hoko ko e kinohaʻa. Pea ʻe fili ʻe he kakai moʻui e mate. Ko e faʻahinga ko ē, ʻuhinga he fakateka kinautolu ki he, fakateka ki he. Ka ʻoku talamai leva ʻe he ʻOtua, ko e folofola ena ʻa Sihova, ka humu ha taha, ʻikai te ne toe tuʻu. Ka afe ha taha, ʻikai te ne toe foki mai. Ka ko e holomui hoku kakai, ko e holomui taʻengata, ʻoku nau piki ki he kākā. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo poupou ai ʻa e kakai lotu ʻi heʻenau holomui. ʻA e meʻa ʻoku tau lave ki he piki ki he kākā. Pea toko, ʻo, mau lotu, mau ʻaukai, mau ako Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, mau lotu hūfia he ʻaho kotoa pē, mau ʻaukai. Ka ʻikai ke nau lava ke fakavaivai honau loto ki he fanga kiʻi meʻa ko ē naʻe hangē ko e ʻikai malanga e kakai fefine. Fanga kiʻi meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu ko e fekau, ko e holomui taʻengata ʻoku fai. ʻOku nau piki ki he kākā. Sai, ko e meʻa, nau piki ki he meʻa ʻoku nau pehē tokua ko e moʻoni tokua ia, ko e lotu tokua ia. Ka ko ʻenau piki ki he kākā. Ko hono ua, ʻoku mole ʻa e poto mei he siasi. Ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo atu ki he veesi 6 ki he 12. ʻOku ou tokanga ʻo fanongo, ko e taʻetotonu ʻoku nau leaʻaki. ʻOku ʻikai ha taha ʻoku fakatomala ʻi heʻene kovi, ʻi heʻene pehē, ko e hā eni kuo u fai? ʻOku nau foki kotoa pē ki honau faʻahinga mamanako ʻo hangē ko e mahua atu ʻa e hoosi ʻi he tau. Naʻa mo e sitoaki ʻi he ʻatā ʻoku ne ʻilo ki hono taimi totonu, pea ko e kulukulu, mo e sualo, mo e kaleini, ʻoku nau tauhi e taimi ʻo ʻenau fakafolau, ka ko hoku kakai, ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e fai fakamaau ʻa Sihova. ʻOku fēfē hoʻomou lau ko e kau poto ʻa kitautolu, pea ʻoku tau maʻu e lao ʻa Sihova? ʻĀ, tala atu kuo ngaohi ia ko e loi ʻe he peni loi ʻa e kau sikalaipe. Kuo mā e kau poto, ʻoku nau moʻutāfuʻua, pea kuo puke kinautolu, vakai ʻoku nau fakataleʻi e folofola ʻa Sihova, pea ko e poto hā ia ʻoku nau maʻu? Ko ia te u ʻave honau ngaahi uaifi ki ha niʻihi kehe, ko honau ngaahi konga vao ʻe maʻu kehe. He ʻoku nau mānumanu koloa kotoa pē mei he siʻi ki he lalahi, mei he palōfita ki he taulaʻeiki, ʻoku ngāueʻaki ʻa e kākā ʻo honau kotoa. Pea kuo nau faitoʻo ʻa e lavea ʻo e ʻofefine ʻo e kakai ʻo hangē ko e vaʻinga ia. He naʻa nau pehē, melino, melino ʻosi. ʻOku ʻikai ha melino. He naʻa nau mā koeʻuhi ko ʻenau fakalielia, tala atu, ʻoku ʻikai te nau ongoʻi ha mā. ʻIo, ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e laea, ko ia te nau tō ʻi he tō, ka hoko ʻa e taimi ʻo honau ʻeke, te nau humu, ko e folofola ia ʻa Sihova. Folofola tonu ē hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Kāinga, sio, ʻoku mole e poto mei he siasi ʻenau liʻaki e folofola. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē ʻoku ʻi ai ha toketā Tohi Tapu. Tuva e kau toketā Tohi Tapu he siasi. Ka ʻoku mou fanongo ki he meʻa ʻoku hoko. Fanongo ʻa Sihova ki he taʻetotonu, he ʻoku ʻikai ha taha ia ʻoku ne liʻaki e fakatomala heʻene kovi, heʻene pehē, ko e hā e meʻa ʻoku tau fai? Ko eni ʻoku tau hanga ʻo afeʻi e siasi ke tali e ngaahi fakakaukau taʻefakatohitapu ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke nau foki mai nautolu, ka nau ʻalu ai pē nautolu ki he meʻa ʻoku nau manako ki ai. Sio ki he fakalea, hangē ko e mahua atu ʻa e hoosi ki he tau. Mahua ko ē ʻa e hoosi ki he tau, ʻoku ʻikai ke lava ha taha ia te ne puleʻi, lele ʻa e hoosi ki he tau. He pehē foki ko e anga e fakakaukau, meʻa ko e tokua ko e lele ko ē ʻa e hoosi ki he tau, ʻoku ʻikai ke puleʻi, ʻikai toe puleʻi ʻe he tangata ʻoku heka he hoosi, ʻa e ʻalu ʻa e hoosi ki he tau. Pea ʻoku pehē ʻa e anga ko eni ʻo e fakahinohino ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau fanongo, ʻikai ke nau sio nautolu, ko e hā e meʻa ʻoku tau fai, kovi e meʻa ʻoku tau fai. ʻE tau hanga ʻo taʻofi e malanga ʻe fakatomala, ʻe tau fakaʻamu ke tau tali e angahala ke hū mai ki he siasi, ʻe tau tali ke fai e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu ʻi he siasi, ka ʻikai ke fai. ʻE ʻikai ke nau foki nautolu, nau fai pē nautolu e ngaahi meʻa ʻoku nau manako ki ai. Sio, ko e meʻa lahi e lotu he ʻaho ni ʻoku ou sio ki ai. ʻOku ʻalu pē kakai ia ki he lotu koeʻuhi, nau fai nautolu ke nau fai pē e meʻa ʻoku nau loto ki ai. Naʻe ʻi ai e kiʻi fefine naʻe haʻu ki heʻemau siasi, ʻiloa ke au ko e kiʻi fefine feʻauaki pē, ʻoku nofo pē mo hono kiʻi motuʻa, nofo feʻauaki pē, pea ʻi ai ʻena kiʻi fānau. Kae ʻalu ia, haʻu ia ki heʻemau siasi, ʻoku ʻikai ke tali ia ke hoko ha kakai pehē ia ko ha kau taki ʻo e siasi. Ha kakai, mo, nau ʻalu nautolu mai ki he lotu, ʻoku ʻikai ke nau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ke liliu ʻenau moʻui. ʻA e kau feʻauaki, kau fakasōtoma, tali ia ke omi ki he lotu. Ka ko ʻenau ōmai ko ē ʻo feinga ke taki ʻi he siasi, taki e hiva mo e ngaahi meʻa pē, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha lakanga pehē ia ki ha kakai pehē. He ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻomai ha kakai ʻuli pehē ke nau fai e ngaahi fatongia ʻo e siasi. ʻIkai ke, pea ʻalu e kiʻi fefine ia ki he kiʻi siasi Penitekosi ʻe taha, ʻoku tali pē ai ke ʻalu ia ʻo taki ʻenau worship mo ʻenau hiva mo. ʻA ia ʻoku ou sio ki he kakai pehē. Nau fai mo nautolu ʻenau lotu, ka nau saiʻia mo nautolu ke fai e meʻa ʻoku nau manako ki ai. Fai pē feʻauaki mo e fakasuva, tuliki koe, kae omi pē ia ʻo taki lotu mo fai e ngaahi lotu he taimi ko ē, ʻi he tafaʻaki ko ē. Sio ki he, ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai, ʻikai ha taha ia ke sio. ʻOku hala ʻetau meʻa ʻoku fai. ʻOku hala ʻetau tali fakasōtoma, ʻoku hala ʻetau tuku ke malanga e kakai fefine mo nau faifekau. ʻOku hala e ngaahi meʻa ʻoku tau fai ka tau foki ki ai. Fai pē ia ko e meʻa ʻoku tau manako ki ai. Sio, ʻoku tala mai ʻoku poto ange leva e manu, ʻoku poto ange e sitoaki he ʻatā. He ʻoku ne ʻilo hono taimi totonu. Poto mo e kulukulu mo e sualo mo e kaleini, nau tauhi e taimi ʻenau fakafolau. Ko e kakai ʻoʻoku, ʻikai te nau ʻilo nautolu e fai fakamaau, sio, sio ʻoku liʻaki ʻe he kakai ko ē ʻenau tali fakasōtoma he ʻaho ni, ka ko hono ʻuhinga he ʻoku nau liʻaki ʻe nautolu ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. Nau tui nautolu ko e fakamaau tuʻunuku mai. Naʻe ʻi ai e toketā Tohi Tapu naʻa ne pehē mai kiate au, sio, vaivai ʻoku lau ʻaki e Tohi Tapu ko e fatongia ke ʻoku ʻikai ke houhau e ʻOtua, ko e pehē. Meʻa ni tala mai, tuai ke houhau, ʻikai ko e houhau ia, ʻoku houhau ka tuai ke houhau. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku taʻefai ia houhau. ʻA ia he ko hono houhau ʻe hā mai kiate kitautolu ʻi he fakamaau ko ē te ne fai. Sio, nau lau ʻenau poto, veesi 8 ia. Fēfē hoʻomou lau ko e kau poto ʻa kitautolu? Ko e moʻoni, siasi, ʻoku nau pehē ʻoku mau poto pē kimautolu. Mau poto pē kimautolu, fakalele siasi, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua, fiemaʻu ke mau fanongo ki he ngaahi fehuʻi ʻo e ʻaho ni. Sio ki he meʻa ʻoku tala mai. Ko e ngaahi fehuʻi foʻou tokua ʻoku fai ʻe he kakai he ʻaho ni. Ko e meʻa, ngaahi fiemaʻu foʻou ia, hangē ko e transgender mo e hā e fanga meʻa ko eni. Ko e kau poto kimautolu, tau maʻu. Tau maʻu pē ʻe tautolu e folofola ʻa e ʻOtua, tau lau pē ʻe tautolu. ʻĀ, tala atu kuo ngaohi ia ko e loi, ʻe he peni loi ʻa e sikalaipe. ʻA ia ko e kau sikalaipe foki ko e kau mataotao Tohi Tapu ia. Pea ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo tohi ʻa e fakaʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga, sio, ko e loi ʻene peni. He ʻoku ne tohi ʻe ia e loi, ʻoku ne fakaʻuhinga halaʻi, ʻoku ne mimio e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e peni loi ʻa e mataotao Tohi Tapu, ʻa e toketā Tohi Tapu. Fanongo ki he tukuaki ko eni, maumau Sāpate ko eni ʻa e Palēmia mālōlō mo hono puleʻanga. Mahino kiate au ia, ko e kau faifekau mataotao he Tohi Tapu, nau poupou, nau siʻi fakahinohino. Naʻa nau fakahinohino e Palēmia mālōlō, ko e ʻamanaki pē ʻoku ako e Palēmia mālōlō, ne ʻilo ko e peni loi ʻa e kau sikalaipe. Nau mimio, tala, ʻoku ʻikai ke totonu ke tau toe fai fakamaau ko ē he ʻaho ni, hangē ko e lea ki he Sāpate, ke tauhi e Sāpate, lea ki he ngaahi meʻa ko eni, tau lea ki he fakasōtoma, tala mai tokua ʻoku ʻikai totonu ke tau kei fai fakamaau. ʻIkai, tala mai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi he Kolinitō vahe 6, ʻoku taau ke tau poto he fai fakamaau, he ko kitautolu e kakai ʻa e ʻOtua, te tau fakamaau e kau ʻāngelo. Sio, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia ke tau fai fakamaau. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e anga hoʻo fai fakamaau, fai mei he laumālie fakatōkilalo mo fakavaivai, ko e fakaʻamu ke fakamoʻui e angahala. ʻOku tau lea ai ki he ngaahi meʻa ko eni. Tau lea ki hono maumauʻi e Sāpate, tau lea ki hono tali e fakasōtoma, tau lea ki he malanga e kakai fefine, tau lea ki he fakakaukau e kakai ʻe te nau ngāueʻi honau fakamoʻui. Tau lea ki he ngaahi meʻa ko ia ko ʻetau fakaʻamu ke haofaki e kakai mei he tuʻutāmaki ʻo e houhau ʻo e ʻOtua, mei he peni loi ʻa e sikalaipe. Sio, meʻa, lea ki ai ʻo tau liʻaki ʻe he kakai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ko e peni loi ʻa e kau mataotao Tohi Tapu. Nau tohi e ngaahi meʻa, nau lea ki he ngaahi meʻa tokua. ʻOku nau ʻai e ngaahi meʻa ko e fakakau kotoa mai. ʻAi e ko e fakakaukau tokua kau mai e angahala feʻauaki mo e fakasōtoma mo e fakaleiti mo e hā, kau kātoa mai. ʻIo, tau hanga ʻo nau kau mai ki he siasi. Ka kuo pau ke nau fakatomala ke tefitoʻi akonaki e siasi. Lava ke nau kau kotoa ʻi māmani, ʻoku ʻatā ia. Māmani ʻoku ʻatā pē ke kau ki ai. Ko e kau ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko e kau ʻa e kakai ʻoku nau fakaʻamu ke liliu ʻenau moʻui. Pea kuo lahi e tokolahi e kakai kuo liliu ʻe he ʻOtua mei he fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko eni, kei poupou pē ki ai ʻa e kau, ʻa e peni loi ʻetau kau sikalaipe mataotao ko eni Tohi Tapu. Sio, pea ʻoku mā e kau poto, he ʻoku nau fakataleʻi Tohi Tapu, mā e kau poto, ʻoku nau moʻutāfuʻua, puke kinautolu, vakai kuo nau fakataleʻi folofola ʻa Sihova. Ko e poto hā ʻoku nau maʻu, sio? Ko e vale pē ʻa e kakai ʻoku nau fakataleʻi folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku toketā Tohi Tapu ia, puleako he ʻapiako Tohi Tapu, pea palōfesa he ʻapiako Tohi Tapu, seminalio mo e hā fua. Ka ko ʻene liʻaki e Tohi Tapu, ko e poto hā ʻoku ne maʻu? Tala mai ʻe Sihova. Ko e lea veesi 9, Selemaia vahe 8. Sio, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poto ia ʻa e kakai ʻoku nau liʻaki ʻa e folofola. Sio, pea ʻoku tala mai, ʻe anga ʻe he ʻOtua ʻave honau ngaahi uaifi, ʻe maumau ʻenau nofo fāmili, ʻe maumau honau ngaahi ʻapi, koeʻuhi he ko ʻenau lotu, ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku nau tohi loi ai e kau mataotao. Ko e mānumanu koloa kotoa pē, mei he siʻi ki he lahi, palōfita ki he taulaʻeiki, nau ngāueʻaki e kākā ni kotoa koeʻuhi ke maʻu ʻa honau koloa. ʻIkai ko e meʻa ʻoku nofo ai e kau faifekau he ʻaho ni, te tau lea pē ki ai, he ko e ʻuhinga he ʻikai ke nau fakatomala kinautolu. Tau lea pē ki ai koeʻuhi ke nau ʻilo ange kuo sio ki ai e kakai ʻoku nau nofo he ngaahi siasi tali e fakasōtoma. Ko e ʻuhinga e nofo e kau faifekau ai, koeʻuhi ko e mānumanu koloa. Maʻu ai ʻenau vahe ai, maʻu ai ange ʻenau fale, mo ʻenau koloa, mo ʻenau fanga kiʻi monūʻia, mo e ngaahi meʻa pehē, totongi ʻenau ʻuhila, mo e telefoni pē. ʻAmelika ʻoku faifekau e motuʻa mo hono finemotuʻa, koeʻuhi, ʻa e fakahua ko ē ʻa e kau fuofua, ke tuʻu salali. Vahe mei hē, vahe mo ē. Sio ki he kumi koloa, ngāueʻaki e kākā honau kotoa, koeʻuhi ke maʻu. Pea ʻoku nau tala melino. Sio ki he meʻa, ʻoku nau tala, ʻoku ʻikai ke sai, pe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe kovi, melino, melino ʻosi. ʻOku ʻikai ha melino. ʻOku totonu ke hohaʻa e kakai ke nau fakatomala, ke nau tafoki. He ʻoku tuʻunuku mai e houhau ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke nau mā kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau fakalielia. Veesi 12, tala atu, ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi mā kinautolu. Sio, ʻoku loto lahi fiefia mai e kakai Tonga ko eni, kau he ngaahi siasi ʻoku nau tali e ngaahi meʻa ko eni, mo e ʻai tau lea ki ai, ʻoku nau fiefia mai nautolu ka te nau humu. ʻOku ʻosi ʻa e taimi ʻe kē te nau humu. Ko hono tolu, ʻe tānaki ʻe Sihova hono siasi ʻo ʻave ki he tuʻutāmaki koeʻuhi ko ʻenau taʻefua hono liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Veesi 13 ki he 17, Selemaia vahe 8. Te u tānaki ʻo ʻave kinautolu ko Sihova ia mei he taʻehāmai, ʻoku ʻikai ha kālepi ʻi he vaine, pea ʻoku ʻikai ha fiki ʻi he fuʻu fiki, pea ko e lau ʻoku mae. Ko ia te u tukuna atu honau lōmekina. Ko e hā ʻoku nau nofo ai? Ko e hā ʻoku tau nofo ai? Mou tānaki mai, ka tau ō ki he ngaahi kolo talitauʻanga ʻo tau mate noa ai. He ko Sihova ko hotau ʻOtua kuo ne fakalongo kitautolu, pea kuo ne ʻomi mo tau inu ʻa e vai ʻahu, koeʻuhi kuo tau hia kia Sihova. Naʻa tau ʻamanaki ki ha tuʻumālie ka ʻoku ʻikai ha lelei, ki ha taimi faitoʻo ka tā ko e fakalifulifu ē. ʻOku ongoongaʻa mai mei Tani, kolokolo ʻene fanga hoosi. ʻOku tete kotoa ʻa e fonua ʻi he tangi ʻene fanga pauʻu. Pea ʻoku nau ōmi, ʻoku nau kai ʻa e fonua mo hono mahu, ʻa e kolo mo e nofo ai. Ko au eni ʻoku ou tuku atu kiate kimoutolu ha fanga ngata, ko e fanga kelasa, ʻa ia ʻoku ʻikai hano fakalalata. Pea te nau uʻu kimoutolu, ko Sihova ia mei he taʻehāmai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ko e mou fanongo ki he meʻa ē. ʻE tānaki e kakai ʻe he ʻOtua ʻo ʻave. Ko ia ʻoku ʻikai ke fua, ʻoku ʻikai ke ha kālepi ʻi he vaine, ʻoku ʻikai ke ha fiki ʻi he fuʻu fiki. Mae e lau, ko ia ʻoku tukuna atu honau lōmekina. Mou sio ki he meʻa pē ko hono liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ongoʻi pē kakai e ngeʻesi. Ko hono ʻuhinga ʻoku siʻi ʻalu ai e kakai ki he ngaahi siasi faka-Penitekosi mo e ngaahi meʻa pē ko ē, ʻoku nau ongoʻi ʻenautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fua ia. He ko e fua foki ko e nofo maʻu e folofola ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu, pea tau nofo maʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ko e lau ʻa Sīsū, ko e vaine moʻoni ia ē. Pipiki e vaʻa ki he fuʻu vaine, koeʻuhi ke maʻu ha ivi ke nofo ai. Ka ko e ʻosi ʻoku nau ʻilo ʻenau ko ē, mou ke tau ō ki he ngaahi kolo ke tau mate ai. Koeʻuhi he kuo hanga ʻe Sihova ʻo fakalongo kitautolu. Sio, ko e ʻaho ko ē ʻe haʻu ai ʻa Sihova ʻo fai e fakamaau, te ne toki fakalongo ai e kakai ko ē ʻoku nau lea ke poupou ki he ngaahi angahala ʻoku fai ʻe he siasi. Te ne ʻange vai kona ke nau inu he kuo tau hē. Sio, ʻoku nau ʻilo ʻenautolu ʻenau hia, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻenautolu e fakatomala. Nau fakaʻamu ai pē ʻenautolu ke nau fiefia, ke nau mate pē heʻenau angahala. Naʻa nau nofo ʻenautolu ʻo ʻamanaki ki ha tuʻumālie, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lelei. Ki ha taimi faitoʻo ka tā ko e fakalifulifu. Nau ʻamanaki tuʻumālie pē ʻenautolu heʻenau fai kākā, heʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ka nau tauhi ngaahi ʻaitoli ko ē ʻoku nau tauhi ki ai, ʻenau meʻa pē ʻoku nau fai, ngaahi manako ki ai. Nau ʻamanaki ʻenautolu ʻe faitoʻo ai, ka ʻikai. Sio, ʻoku ongoongaʻa mai ʻa e haʻu ʻa e koi. ʻOku ʻosi ongoʻi pē ʻe he kakai ko eni, ʻosi kamata pē ke mate e ngaahi siasi ia ko ē ʻoku nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻosi ongoongaʻa mai. Tete e fonua he tangi e fanga pauʻu ʻoku nau ōmi. ʻOku haʻu e kakai, ʻoku haʻu e kai he kau, ʻosi ngaahi ʻomi tānaki e fonua ni. Ko e ngaahi falelotu ko ē naʻe langa, ko e fuʻu falelotu ko ē naʻe ui ko Pulelaʻā, mo maʻu ia ʻe he kau Puta. Liʻaki ʻe he ʻOtua e kakai ʻoku nau liʻaki ʻene folofola. Hono fakaʻosi leva, meʻa hono fā ia, ʻoku fakamamahi ʻa Sihova he maumau hono kakai ko ʻenau liʻaki e folofola. Ko e meʻa ʻoku fakaloloma taha. Neongo e talanoa ʻa Sihova te ne ʻomai e fanga ngata huhu kona, te ne hanga ai ke maumau e nofo fāmili, maumau, mole honau ʻapi mo e ngaahi koloa ʻoku nau maʻu. Neongo ʻene talanoa ʻa Sihova ke tautea ʻoku tuʻunuku mai heʻene fakamaau, ka ko Sihova pē ʻoku fakamamahi. Vei ono kakai, tau ʻilo mei ʻIsikeli vahe 18, talamai ʻe Sihova, ʻoku ʻikai te u finangalo ki he mate ʻa e angahala ʻi heʻene anga, kāinga. Te u fakaʻamu kiate ia naʻe fā noa hoto loʻimata ʻi he fai ʻo e polokalama ko eni. He ʻoku ʻikai ko e polokalama ko eni ko e tuʻu ke lea ʻaki ha ngaahi meʻa ʻoku kovi. Ko e ʻuhinga e lea ʻaki e ngaahi meʻa ko eni ko e meʻa ʻoku lea ʻaki ʻe he folofola ʻa Sihova. Ko e fakaʻamu ke fakahaofi e kakai ʻo e fonua, kakai ʻo e siasi, mei heʻenau maʻuhala, pea mo e peni loi ʻa e kau sikalaipe, ʻa ē ʻoku ne ʻofeʻi kinautolu ke nau tui ki he loi. Mou sio ki he meʻa, kau lau atu e veesi 18 ki he 21. Ke ʻaku mai ha fakalelu ʻo ʻeku mamahi, hono kuo vaivai hoku loto. Vakai, ʻoku fuʻu ongo mai e tautapa ʻa e ʻofefine ʻo e kakai mei ha taha ʻo e ngaahi fonua mamaʻo. ʻOku ʻikai koā ha Sihova ʻi Saione? ʻOku ʻikai koā ke nofo ai hono tuʻi? Pea naʻa nau fakaʻitaʻi au ko e hā, ʻaki ʻenau ngaahi ʻaitoli, ʻaki ha ngaahi muna mei muli? Kuo hili ʻa e utu taʻu, kuo ʻosi ʻa e toli toʻukai. Ka ko kitautolu, kuo teʻeki ke tau lave he fakamoʻui. Koeʻuhi ko e maumau ʻa e ʻofefine ʻo e kakai, ko ia kuo maumauʻia ai kita. Kuo ʻai tauangaʻa, kuo maʻu puke au ʻe he lifusia. ʻOku ʻikai koā ha pāme ʻi Kiliati? ʻOku ʻikai ha fua vai ʻi ai? Pea ko e hā ē ʻoku ʻikai ke fakakili ʻa e lavea ʻo e kakai? Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lea ko eni ko Sihova, ke ʻaku mai ha fakalelu ʻo ʻeku mamahi, hono kuo vaivai hoku loto. Fakamamahi ʻa Sihova. Vaivai e loto ʻo Sihova he maumau hono kakai. Vakai, ʻoku fuʻu ongo mai ʻa e tautapa ʻa e ʻofefine ʻo e kakai mei ha taha ʻo e ngaahi fonua mamaʻo. Nau ō ʻenau ngaahi angahala ʻo aʻu ki he fonua mamaʻo. ʻA ia, ko hono moʻoni, kāinga, pe ko fē feituʻu ʻe ʻave koe ki ai hoʻo angahala, ka ke ka tautapa mei ai ki hotau ʻOtua, ʻe tali koe. ʻE fakaongo ʻe hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai koā ha Sihova ʻi Saione? ʻOku ʻikai koā ke nofo ai honau tuʻi? Kuo nau fakaʻitaʻi ʻa Sihova. Ko e hā e meʻa ke nau toe tafoki mai ai? Ka kuo hili e utu taʻu, toli e toʻukai, ka ko kitautolu teʻeki ke tau lave he fakamoʻui. Sio, ʻosi e toʻu taʻu, e utu taʻu ia, ko e kuo nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻikai ke nau lave, nau toe fakamoʻui. Ko e tuʻutāmaki pē ʻoku tuʻunuku mai ki he kakai kuo nau liʻaki e folofola. ʻOku ʻikai koā ha pāme ʻi Kiliati? ʻOku ʻikai ke ha faitoʻo ʻi ai? Ko e hā ē ʻoku ʻikai ke fakakili e lavea ʻo e kakai? ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sihova. Naʻa nau nofo pē ʻi Kiliati, naʻa nau nofo pē he feituʻu ko ē ʻe lava ke fakakili ai honau lavea. Ka ko e hā naʻe ʻikai ke lava ai? Hā naʻe ʻikai ke lava ke fakakili honau ngaahi lavea? Ko e ʻuhinga ko e peni loi ʻa e kau sikalaipe. Ko e ʻuhinga naʻa nau lotu pē kinautolu ke fakatuʻumālie. Ko e lotu pē ke maʻu ha koloa mo e ngaahi tāpuaki. Mou sio ko e meʻa ʻoku tau lea maʻu pē ki ai. ʻA e lohiakiʻi kitautolu tokua ko e lotu ko e meʻa ke maʻu ha tāpuaki, ko e meʻa ke maʻu fakatupu koloa pē. Pea mo e kiʻi kau lotu he ʻaho ni ʻoku nau ō mai kinautolu ʻo talamai tokua, kapau ʻoku ke lotu moʻoni, ʻoku ʻikai totonu ke ke toe puke, ʻoku ʻikai totonu ke ke toe folo koe ha foʻi ʻakau suka mo ha foʻi ʻakau toto māʻolunga tokua. ʻOua te ke tui ki he loi ko ia. ʻOku ʻikai ko e feituʻu eni te tau moʻui lelei ai. Ko e moʻui lelei ko ē ʻoku tau ʻamanaki ai, ko e moʻui ia ʻo e toetuʻu ʻo e sino mo e moʻui taʻengata ʻoku tali mai mei ʻitāniti, ʻoku tali ia mei he fakatupu foʻou ko ē ʻe hoko mai mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ka toe fai ʻene hāʻele mai ʻi he ʻaho te ne hāʻele mai ai. Taau mo kitautolu ke tau nofo mo e ʻamanaki lelei ki he ʻaho ko ia. Ka mou sio e kāinga, ki he ngaahi meʻa kuo hoko. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau lea ki ai he vahe 8 ʻo Selemaia. ʻOku mahino kiate kitautolu e fakamalaʻia taʻengata ʻa e siasi, ʻenau holomui mei he folofola ʻa e ʻOtua. Mou sio, ʻoku ngali mamafa e meʻa ka ko e meʻa folofola ʻaki e ʻOtua, ko e tau hanga ʻeni ʻo fakamaʻa pē meʻa ʻoku lea ʻaki e ʻOtua. ʻI he vahe 8 ʻo Selemaia, fakamalaʻia taʻengata, koeʻuhi ʻoku nau holomui taʻengata. Mou sio ko e meʻa naʻe hoko ko ē, ko e ngaahi fonua ko ē ʻo e Tohi Tapu ʻa Toake mo ʻEfesō, ngaahi feituʻu ko ia, kuo kapa ʻe he Mosilemi e ʻaho ni. Sio. Ko e ngaahi meʻa naʻa tau, koeʻuhi ko hono liʻaki ʻe he kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke faingataʻa ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo tāmateʻi ʻa e lotu. Tau fonua ko ē ʻoku tau laka ʻeni ki he taʻu 200, taʻu kahaʻu, 200 ʻa e taʻu ʻo e lotu. ʻE ʻikai ke totonu ke tau pōlepole kitautolu pē, ʻo mau poto pē ke mau toe fai e lotu. Mou sio ko e meʻa naʻe lau ʻe he kakai ko eni kuo mole e poto ai meiate kinautolu. Koeʻuhi ko e peni loi ʻa e kau sikalaipe. Nau pehē ʻoku tau maʻu pē e folofola ʻa Sihova. ʻIo, ʻoku tau maʻu pē e folofola ʻa Sihova, ka ko e tohi ko ē ʻa e kau mataotao Tohi Tapu ʻoku mimio fuli. Ke tau maʻu hala ai. Sio. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe maʻu totonu ʻo fakataleʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e pehē mai leva ʻe Sihova, ko e poto hā ē ʻoku ke maʻu? Hoʻo pehē ʻoku ke poto, hoʻo liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe tānaki ʻe Sihova hono kakai ʻo ʻave ki he tuʻutāmaki. Koeʻuhi ʻoku taʻefua e siasi, taʻefua e lotu. Ko e hā e meʻa fua te tau fua ʻaki? Ko e moʻui fakalaumālie ʻa e kakai. Ko e toko fiha kuo lava ʻe he faifekau he faʻahitaʻu fakakonifelenisi ko eni ʻo fakaului ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke nau maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa fua ʻetau ngāue. Ko hoʻo koloa fungani ē ʻa e maʻu ha ngaahi laumālie, ko e himi ʻoku fai ʻe he kau faifekau, kau faifekau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mo e kau faifekau kotoa pē, ko ʻetau koloa fungani ia. Ko e meʻa ʻoku totonu ke fua ʻaki ʻetau. Taʻefua e siasi ia he ʻai langa falelotu mo e ko e ngaahi meʻa fakamatelie ia. Tau nofo ai pea ʻoku ou kole, kau faifekau, mou ʻofa mai, nofo maʻu ʻetau ngāue. ʻOua te mou toe liʻaki e ngāue ka mou lele mai ki muli ni ko e ʻai e kiʻi kumi paʻanga ʻa e kolo. Tuku e kolo ia mo e siasi ke nau ō mai ʻo fai e kumi paʻanga, nofo maʻu koe ʻo fai, malangaʻi e folofola ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku fakamamahi e ʻOtua he maumau ʻa hono kakai. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻoua ʻe mate angahala heʻene angahala. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau fai ai e lea ko eni mo e polokalama ko eni, ko ʻetau fakaʻamu ke ʻoua naʻa mate angahala heʻene liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE Tamai, mau kole homau kiʻi fonua, fakamolemole ʻa e ʻAfiona. He naʻa fifio e Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, Palēmia ʻo e fonua mo e Kapineti, kau taki puleʻanga, kau taki siasi mo e ngaahi fāmili ʻo e fonua, fakamolemole. Fakafoki kimautolu ki he folofola ke mau moʻui. ʻOua naʻa tuku ke mau holomui taʻengata. ʻOua naʻa tuku ke mau lau ko e kau poto kimautolu, tokua mau liʻaki ʻemautolu hoʻo folofola, fakataleʻi hoʻo folofola. Tokoni mai ʻEiki, ʻikai lelei kiate kimautolu. Mo ke mau ui kiate koe ʻo tō ngau kei ofi. He te ke tali kimautolu ʻEiki, ʻo fakafoki kimautolu ki hoʻo tākanga. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi, polokalama ni, ʻoku kei fakafaingamālie ke tuku atu he fale ni. Fakamanatu atu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau, makapuna, ʻe ko e tangataʻeiki pe ko e fineʻeiki, lau e folofola pea mou lotu ki he ʻOtua. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻo lau. Fakamoʻoni mai kiate au ha tangata mei Māmonga, talamai naʻá ne lau ʻene Tohi Tapu, ʻo aʻu eni kia Samiuela, pea ko ʻene ongoʻi ʻoku kehe ange ʻene lau ʻene Tohi Tapu ʻi he ivi e Tohi Tapu ʻi heʻene lau e Tohi Molomona. Pea ʻoku pehē. ʻOku lau pē e folofola ʻa e ʻOtua ko e folofola moʻui ke liliu ʻa ʻetau moʻui. Kāinga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, meʻa mai ki heʻetau polokalama, mālō pē hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.